Rimchaksobea sakantikon ia Follow Teer Target channel-ona ripengrang mo. Da·ode na·simang date aro tarikrangko name dakenba nirangtaibo, date aro ong·eha 15, ja 4, 2025. Ia video-rangko na·simangna Mongolbar salna ra·baengon. Video-ko bon·ona skip ka·gijanba sulsul nirangna gita joton ka·bibo ripengrang mo. Da·ode an·ching skanggipa ian 14 tarikni aro 2025-ni previous result-rangko name dakenba nirangna gita man·chenggen ripengrang mo. Da·ode first round aro second round-ni gita nianggen. Da·ode first round-o aro ia second round-o, FR aro ia SR-o mo. Baita number-ko kal·atjok? Iano 49-ko first round-o kal·atjok ripengrang mo, second round-o 24-ko kal·atjok ripengrang mo. Da·ode ripengrang, anga na·simangna ia 49-ko on·atjajok, indiba na·simangna 94-kosa on·atman·jok ripengrang mo. Uandaken, da·oba tai, ia ulta success ong·eaha ripengrang mo. Na·simangna anga ian hit gutio on·achim 94-ko, indiba rasong dongja, bi·e 49-ko ulta ka·enba kal·atjok ripengrang mo. Jerangan target ba idea-rang baksa melienba nikemingna kal·engenchim, ia 94-ko ulta ka·e kal·ode man·engen, indiba ulta ka·e ra·jaode miss ong·gopaenganok ripengrang mo. Uandaken na·simangna aganenga, salsa success ong·ja, basakbarangde salgniba success ong·ja ripengrang mo. Indiba na·simang tension ka·na gita nangjawa, anga na·simangna target-rangko ra·baigen. Aro ia success ong·srangja ineba agana gita man·ja ripengrang mo, aro sal salde success ong·ana gitaba man·ja ripengrang mo. Maina calculation ka·e nion anga 94-kosa man·egenchim ong·ode, 94-ko on·atani ja·mano mairakana 49-ko kal·attaiode on·tisa man·dikanga ripengrang mo. Indiba na·simangna name success ong·angna gita man·jagenchim ong·oba success-de ong·beaha ong·ade. Indiba name dakensa success ong·na gita man·ja ripengrang mo. Acha ripengrang, da·ode na·simang joljol ia 15 tarikna house aro ending-rangko nirangbo. Anga na·simangna joljol select ka·eba on·atgen ripengrang mo. Skanggipa na·a ia angni channel-ona gital ong·e re·bagenchim ong·ode, channel-ko subscribe ka·enba donbo ripengrang, aro na·simangni ripengskanaba share ka·bo ripengrang mo. Aro na·a video-ko namnikgenchim ong·ode, nang·ni ka·sani jakchi like ka·enba donangpabo ripengrang mo. An·ching like ka·na gita tangka paisa nangja ripengrang, aro jakchi neng·aniba dongja ripengrang mo. Da·ode ripengrang joljol 15 tarikna house aro ending-rangko name dakenba nirangaibojok mo. House line, iara ending line ong·enga ripengrang mo. Da·ode house line-o mai house-ko na·simangna man·enga, 1 house aro ian 0 house ne. 1 house aro 0 house. Ending-ode ian 8 ending ong·enga aro ian 6 ending ong·enga ripengrang mo. Da·ode na·simang apsan dake iako exchange ka·enba jekon aganode crossing line mo. Crossing ka·enba kal·angbo na·simangni idea-ni gita ba target-ni gita jekon na·simang melie nikengachim mo. Da·ode ripengrang, ianoni guti badia important ong·engachim na·simangna anga select ka·atgen, name dakenba nirikbo ripengrang mo. Hisapni gita iano 68 important guti ong·enga ripengrang, ending line-oni mo. Nikimna house line-onide 01 important ong·skaenga ripengrang ne. Aro unbaksana iano na·simang 18-ko nikna gita man·enga, 18 mo, 18. Iako na·simang by chance ulta ka·e re·bagenchim ong·ode ian 81 important ong·enga ripengrang ne. 81 mo, aro badia guti iano 16 mo. Da·ode na·simangna iako select ka·e on·atengon, na·simang iako FR-o kal·e nina gita aro ian SR-o kal·e nitaina gita name daken chance dongenga ripengrang. Unigimin na·simang kal·e nibo, indiba na·simangna aganenga, 100% guarantee dongja, no guarantee 100% ne. 100% no guarantee. Ba sure guti ineba agana gita man·ja. Maina ia angni calculation ba angni target-kosa na·simangna select ka·e on·paenga ripengrang mo, na·simangba Pangnan ma·sina gita man·enga ba nikrikrongengabamo. Da·ode na·sima iako screenshot ka·enba ra·bo, jeran ma·sirikja gital dakenba nitaibo, aro uni ja·manode na·simang mai gutiko nikna gita man·gen ripengrang, hit gutiko nienba ra·angskaboha ripengrang mo. Da·ode ian ong·aigen ripengrang hit guti ne. Hit guti mo, name dake anga seatna. On·tisa ia color chikbre jaenga ripengrang ne. Ian ong·gen hit guti ripengrang ne. Hit gutio da·ode na·siman on·atenga iano 1 house-ni gita 13 mo. Aro 1 house-ni gita 14 mo. Da·ode 1 ending-ni gita 51. Aro uni ja·manode pair number-oni gitade 00 mo. Aro na·sino anga on·achok iano 68 mo. Aro uni ja·manode ian 56. Na·simang name dakenba ma·singa ong·ode iako F alo kal·na gita aro ian S alo kal·na gita name daken nirikbo ripengrang, badia guti important ong·achim na·simna anga select ka·e on·atgen mo. Da·ode ianonide 13 important aro ian 14 guti important ong·achim angni target-ni gita mo. Aro uni ja·mano ge·sade ian kosak line rarani ong·enga ripengrang ne 51. Da·ode na·simang iako screenshot ka·enba ra·bo aro jeko na·simang normalo kal·angna gita nangachim, 00-ko normalo kal·na gita man·gen, 68-ko na·simang normalo kal·na gita man·gen aro 56-ko na·simang normalo kal·angna gita man·gen. Indiba uan mingsa na·simangni target ba idea-o iade hit ong·na nanga ine nangnike nikenga ong·ode na·simang hit ka·eba kal·angaibo ripengrang, na·simni target ba idea baksa meligenchim ong·ode mo. Da·ode na·sima iako screenshot ka·e ra·bo plus noto gate ra·bo. Je dakode na·sima altube·e ni ra·na gita man·gen. Jerangan ma·sirikja na·simang gital dakenba video-ko nitaiaiboha ripengrang mo. Iako niani ja·manode joljol na·simang normal gutirangko nienba ra·angskaboha mo. Ian ong·enga normal guti. Normal gutio na·siman on·atenga iano 38 mo. 38, ian ong·gen 74 aro uni ja·manode 09 mo, uni ja·manode chi·sa 11 mo, uni ja·manode 54, 54 ripengrang ne, iane 54 mo, 54. Uni ja·manode ian 36. Da·ode ianoni guti badia important ong·skaengachim ia F alo kal·na gita aro ian S alo kal·angna gita mo. Da·ode first round aro second round-niko niatgenchim ong·ode anga na·simna an·tangni target-ni gita na·simna select ka·taigen ripengrang. Iano 09 important guti ong·enga ripengrang ne. 09, uni ja·manode 45 aro ian 11 important guti ong·e ripengrang. Da·ode na·simang iako screenshot ka·enba ra·bo aro jeko na·simang normalo kal·na gita nangachim, normal numberde 38, 74, 36 normal guti mo. Da·ode na·simang ianoniko hit ka·e kal·angna nangnikenga ong·ode na·simang hit ba ka·e kal·angaibo na·simangni idea-ni gita ba target-ni gita mo. Indiba angni idea-ni target-ni gita iano jekon anga circle ka·e on·ata, saldabile on·ata, uan important guti ong·e ripengrang, ia F alo kal·na aro ian S alo kal·na gita. Da·ode na·simna anga jekon circle ka·e on·ata, na·sima name dakenba screenshot ka·e ra·bo plus notoba gate ra·aibojok ripengrang mo. Indakgiminade ripengrang jerangan ia angni video-ko bon·ana chakchike nisoachim, videode ia sa·an ripengrang, niusengba sakantikon, pilakkon, mitelbejok ripengrang, name dake kal·angchimbo sakantinan, all the best.